Wawanaka, jichhüruxa yatiqañäni. Jichhürux yatiqañäni mä jawari. Akham sataw: K'ayra. ¿Ya? La rana. K'ayra la ranita. Cierto día, un viejo zorro, flaco y huesudo, buscaba comida en los cerros de K'ayrani. De tanto caminar, Qamaqi el zorro había llegado a un hermoso valle. A lo lejos pudo ver a una pequeña rana e inmediatamente pensó que sería su alimento del día. Acercándose lentamente, saludó a gritos a K'ayra la ranita, pero a K'ayra la ranita no le gustaba que gritaran, por ello no respondió. ¡Jilata! ¡Kamisaraki! Qamaqi el zorro, disgustado por la actitud de K'ayra la ranita, la insultó con expresiones ofensivas. Qamaqi el zorro quería que K'ayra la ranita se enojara para así podérsela comer. ¡Jayra k'ayra! ¡Sirk'irar k'ayra! Como Qamaqi el zorro no pudo lograr disgustar a K'ayra la ranita, este cambió de actitud y con mucho respeto hizo una propuesta. K'ayra la ranita sabía que si no aceptaba, este se lo almorzaría. Por ello aceptó participar en la apuesta. Suma K'ayra, suma jilata, ayasin atipit. Aka Qamaqix manq'a thaqaskiw, manq'antirijituw. K'ayra la ranita reunió a sus hermanos y hermanitas y explicó acerca de la apuesta pactada con Qamaqi el zorro. Las ranitas, luego de escuchar a K'ayra, planificaron las estrategias para ganar la carrera a Qamaqi el zorro. Cada ranita se ocultaría a cierta distancia y al llamado de Qamaqi el zorro, uno a uno respondería gritando: K'urk'ur, k'urk'ur, k'urk'ur. Jallalla, jallalla, taq ayañani, ayañani, jilatanaka, kullakitanaka, Qamaqiw ayañ munaski. Ayañanit janich, atipañaniw, jayra Qamaqi, mayat mayat ayañani. El día de la apuesta, Qamaqi el zorro, después de dar las indicaciones: Jumaw jawirnam ayañata, nayax thakhinamaw ayañ. Saboreó el triunfo, estaba seguro de ser el ganador. Maya, paya, kimsa. Cada cierto tiempo, Qamaqi el zorro llamaba a K'ayra para ver si seguía corriendo. K'ayra, K'ayra, K'ayra. La ranita respondía: K'urk'ur, k'urk'ur. K'ayra, K'ayra. K'urk'ur, k'urk'ur. Qamaqi el zorro, al no poder ganar a K'ayra la ranita, muy avergonzado, cayó como muerto en el centro del camino. K'ayra la ranita y sus hermanitos, después de ganar la apuesta, celebraron el triunfo diciendo: Jallalla, jallalla, jiwataw, jallalla, jallalla. K'ayra la ranita y sus hermanitos y hermanitas, cantando en una ronda, prometieron siempre ayudarse. Jallalla, kusisiñani, munasiñani, yanapisiñani, sum jakañani, k'urk'ur, k'urk'ur, k'urk'ur. Kuns jichhürunxa yatiqtanxa? Wali, kun satasa? K'ayra. Wali, wawanaka, uk yatiqtanxa jichhüruxa. Jichhasti irnaqañawa. Trabajar lo siguiente. Maya. Escribir en su cuaderno el cuento, jawari, K'ayra, con su inicio, desarrollo y final. Paya. Dibujar en su cuaderno la parte que más te haya gustado del cuento. Yuspagarpa. Jikisiñkama, wawanaka.